Waliki kullaka Carla, arunt'asiñäni, jallallakipan sasina, jilata Freddy, jumarus arunt'atarakïtawa, ninkharaw saskayatax kuna samart'iriw jalawayt, kawki Quchapampa ukkam jalawayt sasinaw saskana. Kullaka Carla, taqinir arunt'añäni, markachirinakaxa kapachpa wakichäw ist'asipkaraki, kunatixa sapaqat markachirinakaw arst'asipxi amuyunakapa. Kamachinakansa sapaqat amuyux janiw kuskakaspati, kunaymani, kunamatix amtanakaw utjix ukhamarurakiwa, sapa markachiris arst'asiraki, kullaka Carla, jilata Freddy. Waliki jilata Juan, jalaniwaytaxa, yasta umt'irisa, ichaxa, a ver, ¿kunarus purt'aniwayta, kawkhansa irnaqt'asta, jilata Juan? Nayaxa yatichäwinakampi sarant'atapunïkarakiw khaysa Centro de Educación Alternativa Pocota, uksa tuqinwa sarant'ayataski, jilanakaru, kullakanakaru, yaticht'asina, aski kunatix yatxatt'añax wakiski jakäwisana, jay ukhamarjama, wali nayraqataru sartapxañapataki luräwinaka laqanchayasina. ¿No? Askiwa wayn tawaqunakasa, niyamas jilïr jilata kullakanakasa, ukhama yatichäwinaka katuqt'añapataki, yatichirinakata, jumas uksa tuqitxa wali yatxatt'atarakïtawa, yasta yatichaskarakpachatawa maymayas istanwa especialidades, ¿no ve? Jisa, ukhama, ukhamaw, yaticht'ataski uksa tuqin may mayaw yatiqt'äwinakax. Janiwa kuskakit anchitax mayat mayata qhanancht'añax walispaw, ukampisa markachirinakax suyt'apkakirakiwa. Ukhamaw, hermano Juan, juk'it arst'awayañäni, Asamblea Legislativa Plurinacional tuqin parlamentarionakawa, akurunakana, irnaqawinakax utjaway aka tema de violaciones. Ukanakaxa, janiw jaysawayapkiti, aka, khitinakatix jistanwa waynuchu, q'axulla waynuchunaka, q'axulla, akaxa yaqhipa chachanakas yaqha ukhamtanakan utji, phiskasiri, jisk'a wawanakaru, jan ukax khitinakarusa, uksa taypinakata. ¿Ukax askipachata, janicha uksa tuqit amuyt'askayätana, hermano? Kullaka Carla, uksa tuqit amuykipt'añaxa, kawkipunispawa, ukampisa markachirinakaxa, amuyatatxa kamst'apxarakchi, pasirikiwa aka mä anteproyecto de ley. Ukhama. Akaxa sañäni contra la impunidad. Kawknirinakatix jisk'a lalanaka, jisk'a imillwawitanakas, yaqhip markachirinakax phiskasipxiwa. Ukhama. Sawkasipxi ukatxa, aka urunakanxa uka kamachiwa, aka Cámara de Diputados tuqina sarant'ayataski. Chawkarupï 54 diputados jupanakax sawayapxix. Janiw wakiskaspat aka kamachix nayraqatar sarantayaña sasina. Ukatx 44 diputados jupanakakirakiwa wakisispawa sawayapxaraki. Ukat naya jiskt'asiñ munt, kullaka Carla, ukhamaraki taqi markachirinaka. Uka pachpa, tata parlamentarios jupanakarus jiskt'arakirist, inas yaqhipanakax aymara, pachpa diputadonak aymarat utjapxi, qhichwanakata. Ukhamaxa jiskt'añ munt nayaxa, pachpa allchhinakapa, jan ukax wawanakapa, jan ukax sañäni sobrinonakapa, saraksnaw, ¿janicha? Taqi uka jisk'a lalanakax ñanqhachata, ukhama phiskasita, ¿ukax jupanakatak walikïskaspati? Jay ukaw nayataki jiskt'a. Kunatix jisk'a lalanakax janixay arst'asirïpkchitix jiwasanakjamax. Jupanakatix arst'asirïpxaspaxa lurapxaspay marchanaka, thakhinakan sark'antapxaspana, ukatxa uka kamachi iyawst'ayañataki. Jichhax janiw jupanakaxa arst'asirïpkiti, jisk'a lalätap laykuxa, janiw khitis arxatkitix ukatay arsuñjamax. Kamisarak jisk'a lalanakar akurunakan uñjtan, pachpa awkipa kutisipx jisk'a phuchhanakapar sañäni. Yaqhip awjanxa jiliri jaqinaka, jisk'a lalanakampi ukhama phiskasipxi. Janiy natak ukax askïkiti. Ukataw nayax sistxa, aka kamachinakax kunatix markachirinakaruxa arxatañapax wakiskixa, ukanakax iyawst'atañapaw. Jichha maysa tuqit sañ munarakpa, Bolivia markasanxa, kamachinakasax janiw wali ch'ullqhikiti. Pasirikiw aka Achacachi markan uñjawaytan, mayni 15 maran jisk'a imillwawaruwa jiwkatayawayapx pachpa masinakapa, yatiqir masinakapa, jichha uka taypinxa, tata juez ukax kamst'awaysa, 6 maranakakiwa sentencia ukaxa uskutaspa, ukhakiw jist'antatani aka rehabilitación uksa tuqinakan sawayiw. Jichhax Código Penal ukanx kamsisa, 30 maranakaw mä jaqi jiwayirix jist'antatañapa. Jichha ukat nayax sistxa, ¿jiwax ukhamaxa ukharu, ukharu t'aqa t'aqäpachati? Nayatakix jiwax mayakiwa. Jakäwis mayakirakiw, maynix may jiwawayxixa, jisk'äpasa, jilïrïpasa, ukharuw jakañ tukt'ayi. Ukat kunamatarak ukhamasti phisqa, uka quinta parte, sakaxaw nirtix Ley 548 ukan sixa. Jisk'a lalanaka akaxa, adolescente ukanakax 14 maranita, 18 marankamaxa, 6 maranakakiwa rehabilitación ukan jist'xayasitäñapa siwa. Jichhax maynitixa 18 maranit alaxaruxa jiwayaspaxa, ukkhaxa 30 maranakapi jist'xayasitarakispaxa. Cha caso de violación ukanxa aka 548 ukanxa sakirakiwa, mä aka adolescente 17 maran wawatixa, yuqall wawaxa mä jisk'a imillwawar phiskasispaxa, ukax violacionaspay, munkir jan munkiri. Ukatxa ukaruxa pusi maranaka ukhamakiw jist'antatäspa. Jichhaxa Código Penal ukansti qawqhasa. Ukanx niya 25 maranaka jist'xasitaspa ukham jaqinakaruxa. Cha ukat naya sañ munta uka kamachinakax janjamakiw natak yäpäkiti. Qhana arunxa uka kamachinakax sawkasiñatakjamakiwa. Ukat juk'ampisan pacha sarjaskiñatak sañ muntwa, Bolivia markasanxa tata senadores, tata diputados jupanakaxa jank'aki leyinakxa turkakipapxañapawa. Maysa tuqit sañ munaraktwa aka Amnistía Internacional, uka taypitxa mistsupxañapaspawa. Bolivia markasax mistsuñapaspaw kunata. Kamachinakanxa taripäwi janiw 30 marat juk'amp jilaxa utjkiti sumatoria. Yaqha markanakanx utjiw sumatoria, Estados Unidos uksanakanxa, mä juchat mä jucharux yapxataspaw. Jichhax Bolivia markasanxa, mä jaqixa, panin siwayaskpan kimsans pusin siwayax 30 maranakakiw jist'antapxan, ukat juk'ampi janiw utjkiti sumatoria. Ukampixa, janiw kuna chiqpacha taripäwixa ch'ullqhikiti. Jichhax kunat sañ munaraktxa Amnistía Internacional ukat kunats mistsuñax wakisixa. Kunatixa yaqha markanakan niya 55 markanakanwa aka pena capital, pena de muerte. Yaqha markanakanx utjiwa cadena perpetua. Ukanakaxa utjañapaw wakisispana Bolivia markasana Código Penal uka taypin. Ukat nayaxa turkakipatañapaw. Jichha maysa tuqit sañ munaraktwa. Khitinakatix cárcel tuqinkapki jupanakaxa, kuns lurapxi uksa tuqina. Jupanakax uksa tuqinxa, jist'xayatsitapxi, ukanwa qamarapxi. T'aqhisipkchis, ukhamaw, t'aqhisisipkchisa, uka taypinxa, khitis manq'ay, kunapachatix usunt ukkhax khitis qullay. Pachpa estadon qullqinakapampiw ukaxa qullat, qawqhas anchhitax jakthapsnaxa, cárcel tuqinakarux qawqha qullqs estadox irtpachätanxa. Ukanakax nayatak janirakikiw askïkiti. Yaqha markanakan uñtaraktwa, khitinakatix ukham juchanchjasipxixa, estadotakiw irnaqapxi. Anchhit nayas juchanchjasiwayäxa, uka watañ utar apapxitanixa, irnaqañajaw estadotaki, Bolivia markataki. Jan ukax yapunak yapuchi, sitix nayax mä cerrajerost ukanx kun ventananak lurchi, kun jan pachaniw irnaqañaja estadotaki. Janiw uka taypitak manq'asiñajaspax, janicha. Jichha janiw ukhamäxiti akürunakan. Jist'antapxi, ukan winkurasipki, ukatxa manq'ayataski, umayataski, estado tuqitwa uka qullqinakax sari. Premiatäkaspas jay ukhamaw ukatwa Bolivia markasanxa, juchanchasiña, jaqir jiwayaña, violaciones, narcóticos, kunayman sarnaqañanakaxa, janiw axsarañäkiti, kamsaspas mä markachirixa. Nayax jaq jiwayawayä ukat kawkharurak apapxitanix carcelar mantä ukat mistanxäxay siw. Tukt'añataki sawañ muntwa, kunatixa mä yapu taypin jan wali qurax achkixa, uktixa patatak khuchuqätaxa, ukax ch'istasinkakini, ukamp sasiwa, cárcel tuqir purisaxa, mistsunipxi, juchxa juk'ampi lurxapxi. Cha kunapachati mä quraru yapu taypit jik'suñänix saphitpachxa, janiw mayampisa uka qurax ch'istanxaniti. Ukampix sañ muntwa, kunapachatix Bolivia markasan aka Código Penal ukan utjaspaxa, pena capital, pena de muerte, ukkhaxa, jan mayampitakiw uka jan wali jaqixa chhaqtayatäxaspa. Ukwa nayax munirista, ukampis amuyuxaw, yaqha markachirinakaxa kunjamxay amuyt'apxarakchi, inas walikiskarakchi mä qawqha jist'jasiña, ukat mistsusaxa juk'ampi juchanak lurjasipkaki. Pasirinakas uñjawaytanwa aka radionak tuqi, televisionanak tuqi, paya, kimsa, pusi, phisqa, suxta, ukhaw taripatäxatayn, ukatxa mayampsa juchanchjasisipkakiwa. Ukham llakiskañawa Bolivia markasana kamachinakapaxa, janiwa wakiskiri ch'ullqhikiti kullaka Carla, ukhamaraki jilata Freddy. Walik, walik jilata Juan, jay ukhamatwa amuyt'awaraki, ¿no? Kunata yaqha markanakan jay ukay, ¿no? Ya khitinakatix juchachasipki, yanqhachapki, jupanakaxa ya está. Irnaqiriw sarapxix cárcel mutuñ utanakan. Pero aka Bolivia markasan janiw ukhamakarakit kullaka Carla. Waliki jilata Juan. Waliki jilata Freddy, ukhamarak kullaka Carla, jumanakax sarant'asipkakima taqi markachirinakasa amuykipt'apxañäni, parlamentarios jupanakasa amuyt'asipxpana, jakäwisatxa lup'ipxpana, markachirinakatakjama kamachinaksa utt'ayapxpana sasinwa sawayaraktani. Walik. Ikisinkamäpan. Walik, walik hermano, jallallt'atätaw sañäni. Ukhamat arxat'awaytan chiqpachan yaqha marka tuqinakanxa, khitinakatix narcotraficantes, jaqi jiwayanaka, lunthatanaka, jiwayatapï uñjasiwayapxix, pero Bolivia markasansti, jani jiwayatäkitixampi, jay ukhamaw kamachinakapanxa saraki. Jach'a markanakan, países desarrollados uksa tuqinakan, pero wali lup'iñjamapï, aka urunakan kun derechos humanos, ukanakaw arxatapxi, ukanakaw arsuñapa, jay ukanakaxa, uka arunakaw utjaraki. Jilata Freddy, yaqha jila arka tuqt'arakiñäni. Jay ukhamaw ya.